Buka paket-paket yang so tatumpuk sebelum tidor malam. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Co ngoni tengo ka sana, napa kita so siap skali, so dudu bagini, kong so ada satu paket di muka pa kita. Jadi kita mo mulai jo dulu dari ni paket satu ni dia, so mulai kita ja gunting-gunting de pe plastik. Ada yang boleh dapat tebak kira-kira ini paket apa? Mari jo torang lia sama-sama kang. Jeng jeng. Dapa lia sama deng baju mar, bukang reke, ini bukang baju. Langsung jo kita buka, napa dia. Ini adalah ja se pake-pake dang kalu mo bagunting rambu. Apa itu de pe nama ya? Pokoknya ja se cover dang kalu mo bagunting-gunting rambu. Karena biasanya kita pe bocil-bocil dua cuma kita ja gunting dong pe rambu, kendoon. Jadi kita ada bli ini cover badan supaya tu rambu nyanda ka sana kamari, iyo to. Doh, mantap skali, pokoknya ini de pe bahan le bagus skali. Dia pe hasil belanjaan ya memuaskan, de pe nilai 8 dari 10, mantap. Oke, paket pertama so klar kita ada buka. Lanjut, ini kita se taru jo dulu di meja, kong mari jo kita mo pi buang dulu ini sampah, kong mo lanjut paket kadua. Napa dia tu tampa sampah, kita buang jo dulu ka sana ini sampah. Kong lanjut, karena tu paket kadua ada di luar, kita mo pi tengo jo dulu ka sana, mo pi ambe maksudnya, angka ka sana, bawa ka dalam, iyo to. Sana tu dos so dapa-dapa lia. Jadi kwa ceritanya itu belanjaan yang kita ada belanja via babang ojol, belanjaan di supermarket bagitu dang. Nyanda talalu berat, jadi mampu kendoon kita mo angka. Kita bawa jo dulu ka sana di dalam, taru di dapur karena kita mo unboxing di situ. Kardus so mendarat cantik, kita mo pi ambe jo dulu kursi karena musti dudu kendoon. Iyo to, kalu bajongko-jongko, doh, saki kaki. Napa kita mo ator jo dulu posisi unboxing di sini jo. Kong kita tapikir, oh iyo kote, musti ambe gunting. Kita ambe jo dulu tu gunting tadi, kong so siap skali ini kita mo unboxing. Nah, kira-kira apa reken kita ada belanja? Mari jo torang lia sama-sama. Pokoknya katu kang, kalu ja bablanja online bagini, cuma tunggu di rumah, de pe paket dapa antar sampe di muka pintu. Luar biasa skali. Kong akhirnya tu kardus so tabuka, langsung kita mo lia ini de pe isi. Yang pertama ada jeruk, kita ada bli jeruk 1 kilo. Abis jeruk ini ada pisang le 1 kilo. Cuma dua itu tu buah yang kita ada bli. Kong lanjut, ini ada terigu. Kita ada bli topong terigu, kita bli masing-masing dua saset atau apa ini de pe nama. Dia pe plastik beda-beda warna karena memang dia pe kegunaan le beda. Kong selain itu kita ada bli topong beras deng topong ketan. Nah, itulah dia samua pokoknya. Eh, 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 kong napa lagi kita so buka pintu? Aduh, ada le kote satu paket ini panjang. Mari jo torang lia sama-sama itu apa de pe isi. Ator posisi jo dulu supaya nyaman mo ba-unboxing, iyo to. Kita so sementara ja gunting-gunting ini sadiki stenga mati karena dorang da wrapping, oh tolong, pe span skali dang. Mar bae jo kita pe diri ini so skill kendoon ja ba-unboxing barang-barang bagini, iyo to. Nah, so dapa lia ini kwa paket de pe isi tripod payung dengan payung panjang, payung for outdoor bagitu dang, di luar rumah. Payung serbaguna, boleh for nongkrong di muka rumah atau boleh for bajual-jual dang di tenda-tenda pinggir jalang bagitu. Napa dia tu payung pe basar skali, kong pe barat le, orekei. Mar mari jo torang coba buka jo dulu, eh. Kita saja pertama kali da angka, orekei, amper nya mampu, basar skali to, co ngoni lia kwa, ododo, eh. Mar katu de pe kualitas bagus, jadi puas da bablanja. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak, Sobat Uni. Sampe baku dapa ulang di kita pe video-video berikut. Dadah!